Nepetai aparasia dis kau, itiasinei lu akinyet kes apotu kogeutu adakitoi kwa iboisio nu egelegela. Ainak do kwana ibore ŋin ibodabodan edelorete. Eyatai akinyet ebei, konye do ne ejai loto, kojai limoni aloton bon ebe. At least ibere tam tobije kiut, narai kwana ikeriso, mam epone aciut akinyet eyatai ebei. Konye tama jo ŋitin ejai aloton, elimoni jo bon ebe, emoun ece boda lo erai cheap. Kiaiso keri ebei lo akinyet mam isialamikitos bobo so kwapi ibodabodan. Do ikoni do do nen, mam so bobo irai ituŋa lu ipedorit ai-saving idio bore. Naarai itama jo ainerakin kede customer, berimos ŋo dum jo idice bore. Ejeni customer ebei lo sek. So mam do sijen bundo kwana aswam kapa ibodabodan. Apeteroli ŋesi da egwelario isirigin 4,400, kane ice 4,200. Kosodi konye diesel ŋesi egwelario isirigin 3,600. Nelson Episu, ediopet ko eŋarenok lu ibodabodan ko Amuria, ŋes ebala ebe atamata kesi eba aikeun itiasinei lu elose, konye ebe mam ikalotok ecamunitos. Ekeunos ibeisinei lu iboro kere lu itosomai so epikipikin, bala nat igeu jo kede engine oil. Igweleme so engine oil 16,000 ayelo, konye do kopani neroni adolo akinyet ŋin 20,000. Iboŋu jo owai lo petrol na itosoma epikipik ano acamakin epikipik alosit. Ejai bere eleme epone lo etamitore elita lo akinyet. Konye do bobo kwana anyou 4,000 toni iwoŋon akanyape. So, asubu do bala erani ŋosi na epol. Itam di do iso da kwapa ibodabodan bera subala itam aikeun itiasinei mot, tetere ipedori ariakun kede ibeisinei kwana lu eyatanikin. So, akodoŋ ailip ikasomasi da atama aupakin kede so, arai tama so da alimun bere ebei esukunyikitos mot. Ere epone lope ejulai notori apakio, esi da bere acamun aupakin kede so. Michael Eluelu, agwelanaran akinyet ko Amuria, ŋes ebala ebe isolosinei lu akinyet kesi ekeunos, ibore yen ainak kesi da ikeunete itiasinei okwap. Isolosinei abala remo na akinyet, esare mo isolosinei lo apukan. Ekwete kwete dada aŋit aŋit, customers jis nyonyo kwain, narai igwela jis ata akwata cobore kwaŋin aparan nyonyo kwain, kapain kapain. Kanuka TV East, Patrick Eteu, ko Amuria.